Disesdi dodideloqua. Kanegi hisgi iyuwakdi. Atsadi anai amayi. Atsadi isane amayi tsigei ahni. Si, gohi dedigo atsadi. Ni, nagwu atsadi. Sogwu atsadi galohi. No nudale atsadi hugaluhgi. Anitalini atsadi anadawoa. No tsoini atsadi anaidoha. Tsoini atsadi anilohi. Ni, nvgi nani atsadi nowi. Nvgini atsadi anilohi. Ni, no nudale hugaluhgi. Hisgini atsadi anilohi. Hisgini atsadi anaidoha amayi.